Ui, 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 nuisar ma. Nuisar ma, yawqghaq ni. Par jawr-a siq-aq. Maqngeur nuisar ma ni, nuisar ta. Eu, guiqlanq huiqma de, nawr maqngeur laf. Khoergar tiv tiq ghaq jawr ngar-iq. Aqma, aqma, nuikhanr shir lar ba ngar ma. Aqma maqnyir, aqma maqhuiq laer baw ler laf. Awq, Miqyaer mirkhanq-anr aqma maqnyir aqma maqhuiq laer baw nmr maqgar-a lawq. Maqbaw-a de. Maqbaw-a de. Guiqlanq huiqma ngar jir-a tircif ghovshaw lafkhoer ngaeq ma-aer lawq. Nar nawmaf ngar navmaqtser par ghovshaw nya siq-aer lawq. Mirnae, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq yapaq-aer guiqlanq nyiq jeq tiq yawbae maqya-aer maqghae nya-eu guiqlanq huiqdzaeq dzaeq-eu hmq-aq, aqjeq nga nar tiq kakhof-eu guiqlanq. Iqnan nawnyaf dzerzaq baqdanae, nawnyaf dzerzaq guiqlanq ya-awr nae, nawq-euq puqyaq Kalizaq mur deuq-anr jir guiqlanq bi ya-awr, ngamaf jir guiqlanq ya-eu gharduq nawq nae kur uqtaq mirnae aerlawq heu-aq. Aerkhawf, iqnan huiqdzaeq dzaeq-eu naqbav tif nar, aqduimaf guiqlanq iqnan nyiq jeq garkawv ya-aer keuvler nar, maqya-aer maqghae nya-eu nar, kakhof-eu guiqlanq heu maqya-aer maqghae nya. Erpersu sanqbof aqgeu siq de, maqya-aer maqghae nya narhaq-eu dawq aerlawq. Narhaq-eu dawq, nawmaf kakhof-eu jeq yadzeur maqlaq, aqdanqbae nymr tsanr nyiq ghaq, kakhof-eu jeq siqduq-awr yadzeur maqlaq, nawnyaf dzer-aq. Nawr yadzeur maqlaq. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae bartirsaq mr dzeur-euq maqlaq. Nar, nawr yawduq bawlar maqlaq. Nawq-euq arsaq saqduq-aq, mirtsaq arlav mq khoertav ler laq. Heu, teu nar laeq laeq gar ya nawr pyaq. Nawr gavlae jawrlar nya nmr-aq ghaq mya. Nawr maqjawrlar nar hawq ngar jir tiqpav pavlav ngawr maqngaeq-aer lawq. Aer, nirgawq ya yur-eu ler. Haeq, nawr maqngeur nmr maqkurdov nya. Ngaq nae kurdov lar yawkhav maqjawr-a de. Buqsaer nae kur nar maqdov lar tiqghaq maqjawr nya. Buqsaer nae kur nar yadov, ngaq nae kurdov nya-eu-aq guiqlanq huiqma aerlawq nawr. Nawr jawr-aer dov-aer le teu, nawr pyaq kakhof jeq maqya laer nawr beu siqnya nya-iq. Ircuf maqsawr mir-aer beu-aer lawq. Haeq, garja, ircuf cawv lawr. Ircuf cawv lawr saevdav-aer nae-euq ngar lavsawr jir-aq. Oke, guiqlanq huiqma de. Ircuf shawr-eu laer aer-eu khoer naqbav tif laer aernar maqtsaq de. Heu-aq heudeuq maeq jir taq maeq aernar maeqhu paw jir maeqluf ya maeq-aer siq. Ircuf shawr-eu nar naqbav tif ngeur-a. Naqbav nyiq-a, naqbav nyiq-aq ircuf shawr-eu nar mrjeq mrkawv-awr taf. Ircuf maqshawr minav-aer nawr Yeqsur Kali jan-awr nae siqduq-awr hageuf taf nar, kakhof jeq-aq yadzeur-awr buq-ir-euq tsawrhaq laer aer-eu nga. Tov nar taqpar shawr laer nar maqtsaq-a laer nar anr de. Heudeuq dawqtawvluf heudawq ya maeq mae. Heudawq maqmaeq nar Jarlif-anr maeqbanq lar-eu laer ghae mae, aqbawr-eu bawr ghae. Ircuf shawr nae Miqyaer mirkhanq-anr yale ma aer-eu dawq-aq, naqbav nyiq-a de. Yeqsur Kali jan-awr nae siqduq-awr hageuf-eu taf nar, ircuf yashawr mae laer aer-eu bi anr ya bi anr ya Jarlif tsaqlaf. Aqduimaf kharyaef lof ngaeq nar nmr-a ircuf shawr nar Miqyaer mirkhanq-anr yale beu-aer lawq. Ircuf yuf shawr jir ngae keuv-a mqpar bae laf-eu, mqpar bae laf beu. Maqngeur-a de saflar paw-aq, mqtav mirkhanq le ghaq jan-awr nae ya hageuf-a laer ya siqduq mae lawq. Haeq gar, mawrgeu ser Erpersu sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir yaef. Ngar heu aqkaq gui-aq nar nawr gui de. Haeq, Beelzebul lafkhoer lawr gar Erpersu sanqbof gar garkawv kawv ma nar-eu, Kali-eu lafkhoer Miqyaer aqdui-anr bidaef laf-euq yawhuiq nyiq yawnyir yaef lafkhoer taq-euq, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Tiqpov khargui taeq ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Nawmaf laejae-awr mr-euq baqdanae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aqmeq. เอเฟซัส 2 ข้อความ จากความตายสู่ชีวิต เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณ โดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า อาเมน Guiqlanq ma-aer lawq. Aqkar dawq marjawv gaq-eu taef-aer maqghaq nya siq. Nymr nan ya dui nar, taqdawq marjawv ni maqngeur nar, maq uqshawr lar mirnae, aqsher aqjox-aer janr-awr nae aqjeq mr-awr nae yanya-eu la, kakhof-eu jeq. Aqjeq janr, aqjeq mr-awr aqjeq janr nae yanya-eu la, kakhof-eu jeq. Aernar, kakhof jeq-aq, jan-awr nae hageuf tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nae yawf ngae laer aernar, aqkaq maqbyan-a. Yawf ngae yawqpuq-aer bifnaeq-eu lafsawq. Uqshoe nawmaf car-eu hawr nae, poeqpiq buqzir laer car-eu nawmaf hawr nae, durler mir-a laq. Aqkaq-eu marni ghae mar nya. Ghawqshar-eu shaq-aer ghae lar mir-a laer aer-eu nar, aqkaq-eu jir-aq, aqduimaf gar ghawqshar shaq-aer taef-a. Ghawqshar shaq-aer gar nae ghawqmaf shaq-aer ghawqlaer laer maqanr-a. Nar teughaq yawqanr nya, ghawqlaer laer maqanr mir-a. Ghawqshar shaq-aer ghae lar nya laer car maqngeur-a. Mirnae aqduimaf car-eu aqkaq tsawrmawq deuq ghovshaw nya par-aer tiq maqkuir-eu nar, ghawqshaq-aer laer taef-a. Ghawqshaq-aer laer taef-a, aqduimaf car-eu maqngeur laq. Ghawqshar shaq-aer ghae lar mir-a. Nuima jir yuf laer ir nya-aer lawq. Aqyawf car-eu nar, aqkaq-eu dawq-anr nae dawqdawq mar car deuq-a. Aer-awq, aqyawf aqkaq tsawrjeuq ma. Aqkaq dawq. Oke, mirnae iqnan kakhof-eu jeq-aq, jan-awr nae hageuf tsawrhaq deuq gharduq yawf ngae yawqpuq-aer bifnaeq taq-eu, bijae taq-euq mae. Tov nar, beu tiq saqtaq kaq-eu gar, pawqlawq bijae deuq yawqha-anr Miqyaer mirkhanq yale nga lawq, heu mae laq? Yawf ngae yawqpuq teugar bijae taq-euq mae teu yale mae laq? Heunav ni bir-eu beu, heunav ni car-eu beu, Miqyaer dawq uqshawq nya baw ler de. Ngawr dov taef car taq gar, heunav ni car-eu beu, kakhof jeq-aq, Miqyaer nae yawf ngae yawqpuq-aer lafsawq tmq lof-aer bijae taq le mae. Baqboe laer gar pawv laer bijae taq le mae nar, nar tsawrhaq yaq mirtsaq khoertav daef tsawrhaq kakhof jeq maqya gar ir-eu laer aerlar-eu laer bufsaef nya. Jarlif bifnaeq-a, nawr aer taq-a. Nawr le laq? Teugar nyiq par bijae taq khawf, yur-awr nae-euq haw-awr nae, jan-awr nae nuima maqshar dawv-euq nar laer aer-a de. Jan-euq taef-aer khawf maqya le-ar siq. Laejae-ir-aq gar jav. Jan-euq taf nar parya hageuf-a siq. Hageuf-eu taef-aer hageuf-eu nar lafkhoer tmr-euq beunae. Heu-aq, aqkaq sanqbof ngar iqnan haw-eu, jan ngar laf aqkaq sanqbof ngar laer maqmr-iq. Nar ngar nawq-anr bif ngae nawr maqhageuf nar, maqpar ya gui beu-aer lawq. Iqnan Miqyaer nae yawf ngae yawqpuq-aer bifnaeq lef-eu kakhof-eu jeq, yawf ngae yawqpuq bifnaeq lef-eu kakhof jeq, yawf ngae yawqpuq bifnaeq lef-eu lafsawq, yawqghaq navluf buq-ir paq ghae-a, yawqghaq navluf mqmaq maqbae-aer yir daef jeq yanya paq ghae lafkhof bifjeq nar, aerkhawf maqya le-a jeq. Jan-anr jan-awr nae ha hageuf-eu maqngeur taf nar, Jarlif teu aqma-eu nga. Ngar ngaeqmar maqngeur de, ngaq-anr maqngaeq mar nya nya. Jan-anr jan-awr nae ha hageuf maqngeur taf nar, iqnan heu ngaq-anr bae bi cawba laer bifnaeq taq mae. Ngar heu ngaeq nar, aqyawf ya nae ngaeq nar-aq mae. Aerkhawf ngar heu maqngaeq mirnae, ngar ya bur saef mae. Ngar ya teu saef mae. Heu bi cawba-eu laer ghae-a. Aermawf-aq kakhof jeq-aq mq khoertav bi lar-eu laer, yawqghaq nav gharduq Miqyaer nae yawf ngae bifnaeq taq-euq lafsawq teugar jav. Iqnan pyuq saqtaq kaq dzeurlaf-eu, dzeurlaf 2019 khof, 20, 21, 2019 khof par tiq tser siq-aer lawq. 21, uqlar 2020, 21 nyiq khof byan mir-aer lawq. Teungae nan hawr taef-aer nawmaf Yeqsur Kali-aer janlar-euq nga aerkhawf, ngar maqaer jav nya tiqjeq jav. Iqnan 17 yawf-a, tiqkawv taef-aer-eu, nawmaf-euq 17 yawf ngaq nae caev nan bof jir taq-euq tsawrhaq jir bof jir taq-euq dur ngae ni, dawqtawvluf pov lawq biqjaev taf nar Miqyaer mirkhanq-anr yale mae laer aqsur-aq, saer tur nya-euq aqsur-aq, maqgeuf nya. Nawr hawr ngar taef-a nar Miqyaer mirkhanq-anr yale ghaq de. Mir yawduq duq laer siqduq paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf lar huiq. Nuima siqduq taf nar maqgeuf nya. Aqmir aqjeq mr-awr nae aqjeq janr-awr nae khawf aer-awq. Yawqjeq yawq mr-awr yawqjeq yawq janr-awr nae kakhof jeq yanya maqngeur-a laer, Erpersu sanqbof lafkhoer byacaevni aernaeq laf-euq mae. Aqdui kalizaq pyeuflar-euq nar aer lawq. Heu mirnae, nyiqdawq tiqdawq aqdui kalizaq pyeuflar-euq nar, maqjanr maqmr-aer maqghae nya-eu aer lawq. Miqyaer-euq dawq de. Yadzanr-eu jeq, yamr-eu-awr nae yacan tae-eu jeq-iq, Miqyaer-euq dawq ya narhaq-eu taq. Miqyaer dawq ya narhaq-a. Miqyaer-euq dawq narhaq-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflar laer teugar tiq yorhaq sanqbof lafkhoer nar lawq. Khoermirnae iqnan maqmr maqcan tae maqdzanr maqghae nya-eu kalizaq pyeuflar-eu taf nar yamr-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer dawq yawmuiq-aer ya narhaq. Miqyaer dawq narhaq-awr nae aqjeq dzanr laer aer-eu nga laer, aqjeq mr laer aer-eu nga, aqgar ir laer aer-eu nga laer maqaer maeq-eu taf nar, ir yar lar coeq siq nya. Mr jeq mr khawf maqsiq lar. Pawqlawq bifjae nae taev jawr nae ngar jir pawqlawq bifjae-euq ma. Pawqlawq bifjae ma heu-aq ghae lawq. Ardanq bae ghae pawqlawq tawq-eu ma. Pawqlawq bifjae nae taev muiq nya. Nyiq dawq heu dawq de, ardanq bae uqshoe dawq-aq, guiqlanq yawbae jeq-aq kakhof jeq maqya-a. Taqghae, yawq mirtsaq mqmir dawqtawvluf ya-euq khawf, yawqjeq yawq arnavni ya-euq lawr, arnavni jav-awr nae arnavni muiq-eu khawf kakhof jeq maqya-euq taf nar, yawf ngae yawf mae laer ghaq maqtaeq taq-eu lafkhoer, aqjeq jav-awr nae aqjeq yur-awr nae pargeuf dawqgeuf nya lar khoerjeq laer aer-a. Uqshoe tsawrhaq tiq ghaq tiqdeuq jav jar tae-aq, pyur-a parlar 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 laer maqsiq-aer, pyur-a parlar jeq nawr laer aer lawq. Nawq tiq lar baq yurdov nae-eu tiqshawr tav kaq-euq dov tanqnymr aqjeq maqpyeuf jawr maqsiq nga laer aer lawq. Tser lar tiq lar yurdov lawr, tiqpar lar muiq-eu, tser dur tiq dur-eu aer lawq. Nawr ngar maqjav, nawr ngar geufmawf-eu jeq meuq-eu ir-awr nae pyur jav tsawrhaq yaerbof nya-eu mae aer lawq. Iqnan kakhof-eu jeq-aq maqyaer geuf nya-aer maqdawq geuf nya laer aer-eu yawbae kur dawq. Nyiq dawq tiq dawq nar Kalizaq pyeuflar-euq nar Miqyaer dawq yawmuiq ya narhaq-a. Miqyaer dawq maqnarhaq-eu nar pawqlawq bifjae-awr nae irkanr dzawr-euq nar Miqyaer aqjeq aer-eu nawr siqnya ma laq? Miqyaer aqjeq mr laer aer-eu aqduimaf mrnya ler laq? Miqyaer aqjeq dzaq jeq taq dzaq, Miqyaer aqjeq mr aqjeq taq mr laer aer siqnya ler laq? Maqsiqnya-euq nar aqduimaf-euq saflar teu yawf-aer puq mae. Mr jeq mr pov banq-ir nar, daefjeq daefpov banq-ir-awr nae, Miqyaer mirkhanq jir banq-ir-eu buq bawq beu aqlaeq gar ir-eu nar ir-a laer Miqyaer dawq maqnar-aq ga. Taqnyiq nan Kalizaq pyeuflar-euq tsawrhaq 20 khof uqtser maq tser khof guiqlanq lar maqaer nae, uqduq maqtanq-ir guiqlanq maqsar-ir uqduq tanqnymr maqdav-ir tsawrhaq ghawqmya jawr mae. Tov-aer nar uqduq tanqnymr dav-ir-aq jeq gharduq ir-a nar Miqyaer dawqkawq narhaq-ir laer ir-a. Miqyaer dawqkawq narhaq-ir laer ir-a. Miqyaer dawqkawq narhaq-awr Miqyaer aqjeq aer nga laer narhaq-ir laer ir-a. Jeqcawq mawqcawq mawr joer laer ir nga. Nyiq dawq heudawq jeq, nyiq dawq heudawq laer mirnae, Miqyaer dawq narhaq-euq tsawrhaq-anr aqdui-aq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu nga aqduimaf-anr laer aernar, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 2, aqkaq-eu ghaq nar, yawhuiq 5 yawnyir 3 taef-a. Gar 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 3 lafkhoer gar garkawv kawv ma aertaq-euq nar, aqdui-euq jan-eu jeq mirtsaq-anr ghaqler-euq. Yawzaq 3 lafkhoer taq-euq, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu gar aer-eu mae. Aqyawf-euq dawq-aq, aqduimaf caw tae nya paq-aer shaq-eu jeq maqngeur-a. Tiqpov par gui taeq ma lawr. Aqdui Miqyaer-anr gaq-eu laer aer-eu-aq, gaq-eu laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu gar aer-eu mae. Aqyawf-euq dawq-aq, aqdui maqcaw tae nya-eu paq-aer shaq-eu jeq maqngeur-a. 1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อความใหญ่ ความเชื่อมีชัยเหนือโลก ข้อ 3 เพราะว่าความรักต่อพระเจ้าเป็นอย่างนี้ คือเมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระหนักเกินไป อาเมน Miqyaer gaq mya laf? Miqyaer gaq mya laf? Miqyaer gaq-eu nar Sanqpaq Yeqsur gaq-awr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu ngaq-anr gaq nar, ngaq-anr mawr nar, Aqda Miqyaer mawr mae aer-eu mirnae, heu nyiq ghaq tiq ghaq taef-a de. Sanqpaq Yeqsur gaq mya lor? Miqyaer gaq mya laf? Miqyaer gaq-awr nae Yeqsur gaq-eu tiq ghaq taef-a de. Gaq mya laf? Iqnan 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer, nawr ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-euq nar, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf ya narhaq jer. Saqlaq, saqlaq arcaq, saqlaq aqgeu ghaq maqaer, aqyawf nymr aqyawf oe-awr nae, aqyawf ghaq aqyawf kur kur-aer, nuirgawq-awr nuir-awr nae, lor jawrjawr Miqyaer dawqkawq bi ja-eu laer noeq law nar, maqja coer nar ngaq-anr khaer-awq, tiq ngar myav yar bif le. Maqngeur nar tiq baf maqbyawq ni nawmaf geuf ma laf? Maqpyeuf le nya. Maqpyeuf le nya. Khoermirnae uqduq tanqnymr, uqduq tanq-eu nymr laer ya tsov-awr nae, uqduq tanqnymr-anr ya uiqler-awr, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq huiqlar nya narhaq ler-a laer aqghae-aer lawq. Nae ngar Miqyaer gaq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer ngeur law nar, 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf ya narhaq jaer. Le-eu le-awr le-eu le-awr le-euq, nawmaf nae shar ya lef-eu khoer aqda-anr bae aqma-anr bae tiqbir naeq le de laer aer-a le. Nawr Miqyaer guiqlanq sharler-euq nawq nae guiqlanq shar ya khoer yur-euq ler nar tiqbir naeq le laer aernaeq lawr-a. Iqnan mae-aq, iqnan mae laq? Miqyaer uqduq tanq guiqlanq sharler yawqha-euq daefzir saflar lawrnaeq nae Miqyaer-anr saflar paw huiqlarni le-eu taef, meuq-eu sanqpaq tiq ghaq nae kur-awr nae tiqjeqpaq birnaeq nya laer ir lawnmr aer-euq lawnmr-aq, maqir nar yurdanq naeqlaf nya-euq awq bawle. Aqnyir kakhof jeq ya-aq. Maqya jir lawr, nawr kakhof jeq maqya, ya bijawr nga lawq. Kakhof jeq ya ghaq jir-awr le. Iqnan aqnyir Yeqsur Kali jan-awr hageuf-eu taf nar, Yeqsur Kali oeka ngae nan, ngaq pyaq-awr ghawqshaq tiqpov kavnaeq lafsher laer dan yar maqdan nya. Aqnyir Yeqsur Kali jan-awr Yeqsur Kali hageuf-eu taf nar, ngar nawq-anr yawr gaqnya ler da-or laer nawq-eu dawq yawr nar narhaq jawr ma laer ngaq pyaq da yar dan naeq lafsher laer jir maqdan nya. Mirtsaq khoertav ghawqmya aqjeq dan yar dan nya jav-a. Maqjav-eu jir jav mae. Aerkhawf tiqjeq laer ghae dan yar maqdan nya-aq, kakhof jeq Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler-aq maqdan nya de. Maqdan nya de. Gaqsaef le nya-eu arnyaf pyaq-anr, gaqsaef le nya-eu arnyaf-euq aqma aqda-anr, gaqsaef le nya-eu arnyaf aqbur aqli-anr maqgaq maqngeur. Miqyaer mirkhanq-anr nae ngae nar, aqyawf hawr-eu Yeqsur Kali yawkaq jan-anr nae maqhageuf nar, yarkhaq dar-eu tsanr nae taf nar maqpar yamawr-a. Ngar tsawrshir-eu maeqnar heu maeqle-eu heugar, heugar tsawrshir-anr khoerjav ghaq armar maeqlar-aer lawq. Nyiq ghaq nyiq tiq ghaq nyiq jawr taf nya maer nawq. 120 khof-aq de. Tiqpae yaq jawr taf nya mae. 120 khof ghae nar mirtsaq par duq panq-anr nae ghofdaef lar ngae nan jir par yamawr jir-a siq. Aqmaer, duq panq nar jir maeq laer noeq nar haeq, Miqyaer dawq maqtsaq beu. Ghofdaef lar ngae jir par yamawr-a siq. Yar tiqpae lor le-aq, Yeqsur Kali yarkhaq dar gar pawr laer le keuv nar, jan-euq ghaq nar jan ghaq taef-aer dawrluf ni armar pawle-awr nae, mama nar armar car maqsiq aer-awr Jarlif lafkhoer anr-eu mir aer mae. Miqyaer jawrgar le-awr, bar nya ngar gurni-awr laer bar baq-ir. Aer yawduq baw beu maqngeur nar-aq aqjeq ghae par jan-awq. Aqlae aqjeq ghae jan janr saqle-eu, jawrnan ngae nan tiqnan mr-eu khawf yawqyar maqyar tiqbyan nar, armuiq ya jawr nga turlar tiq. Laeq jeq ghae kar ya maqya ni, nawr saflar daef-iq jeq maqya-eu taf-aer smq-eu jeq maqya-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq ma laer aer-aq, Miqyaer dawq yawqdawq navluf ya narhaq-eu mae. Aqdir aqmar Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq laer aernya-eu mae de. Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, tiv Miqyaer-euq dawq ya narhaq-eu mae. Aerlawq, Kalizaq laer pyeuflar-euq jeq dawq tiqdawq maqmr-aer maqghae nya-a, maqtanq tae-aer maqghae nya-eu, maqnarhaq-aer maqghae nya-eu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr yamr caw-eu ya tiqkawv-eu mae. Heu lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu jeq-aq, aerlawq, tiq Yorhaq sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Miqyaer dawq yawqdawq navluf-anr narhaq-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu-aq, Yorhaq sanqbof lafkhoer-a. Aqdir aqmar Miqyaer gaq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu de. Tsawrhaq heu aqdir aqmar Miqyaer gaq-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu khoer de, Miqyaer dawq narhaq-eu tsawrhaq-anr nae mawrlar la. Uvlanr mya laq? Miqyaer gaq-eu tsawrhaq nga, tsawrhaq heu pyaq heu yawf-aq laer aer-eu nar, Miqyaer dawq narhaq-euq tsawrhaq-anr nae haw ghae nar, awq, ngeur nga ngeur nae nar, Miqyaer dawq narhaq khoer aqgar ya ir-a nar, uqduq tanqnymr ya le-a. Miqyaer-euq dawqmaeq gar ya ir-a. Guirgaq-anr hawq tiq maqngar, aqgar hawq tiq maqngar. Ngar saqlaq tiq maqjav-ir yawtiv tiv-aer aerlawq. Mirnuiv khof nae yaefsiq bala nae nar, uqnan ngamir nuisar aqma, tiqpawf nav 10 ghaq lar, tiqpawf nav siq ghaq yaef ghaq lar, tiqpawf nav ngaq khof ghaq lar laer, uqnan ngamir yawqmir navluf nuisar aqma Jarlif jawr taf ni. Aqgeu tsanr aqgeu tu lawr khawf Miqyaer-euq dawq aqgeu tsanr jav gar kur tsanr jav narhaq laf de. Taqzir maqngeur nar Miqyaer dawq maqjav laer aer-eu nmr maqngeur. Nawq-euq saqlaq nae tsaqtsov-awr nae maqngeur nar nawq-anr maeq-eu tsawrhaq nae aqgeu taeq-iq nan khawf ni-aq, taeq nymrjir-eu nymrjir uqduq tanqnymr khof nar haw. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq-ir gharduq artiv pyeuf nga heu. Taeq heu-aq, lafbawr ghawr coer ghawr coer-aer aqyawf nar naqliq laf laf laer maeq le jer. Khoerdeuq naqliq 1 laf 1 laf maeq le jer. Naqliq 1 mur ghawr hawrkhawq maqdzaq jer nawmaf. Naqliq 1 mur ghawr hawrkhawq maqdzaq aer-a. Ngamaf jawrgar jawr-eu naqbawr deuq tiq deuq tiq caev laer jawr mir mq daq-a. Aer-awq jabu maqngeur ni, ngamaf jawrgar jawr laer aer jir-euq mya arhuba-eu. Maqngeur ni, arhuba tiq pu tov-aer jawr la-a. Ngar tov-aer tov maqnga-aer lawq. Ngar tov maqnga lawq. Aqbawr bawr nar-eu lor nya lawq. Arhuba tiq pu maeq ya haw nae ngar naqliq 1 laf ngeur naqliq 3 tir nar tir nar dawqdawq taev har taev har can-eu. Ngar aer-aq, maqle, aer maqghae nya ni, maqlar maqghae nya ni ngamaf maqpar kar. Nawr Miqyaer gaq-awr nae nawr Kalizaq pyeuflar-euq yawduq baw mar la laer of-ir nar ghaq. Nawr Kalizaq mar mar-ir pyeuf-eu nar, naqliq 1 laf nuir-awr nae Miqyaer dawq narhaq deuq maqjawr shir nya lor laer narhaq le nga. Yapyawr jav-eu teu, japyawr tiqdoer ya nya nya jer nar aqyawfmaf aer-eu, tiqbi haw-eu teu, naqliq 11, 12 mur jeq ni haw nya nya jer. Aqyawfmaf par aer-eu, Miqyaer dawq narhaq-euq naqliq 1 laf maqnuir tser nya jer. Teunav taef mar laf nawmaf Kalizaq geuf laer naeq ma. Nymq mr keuvni aqcoer dawrdawr jawrle siq laq? Nymq mr keuvni hawq-eu jaqjaq jawrle siq laq? Guiqsha tav ghaqkaq-eu garkawv janaeq nar lor. Laqkhaq caer deuq-anr gar nae nuisaq deuq jirpar-anr-a. Yawmuiq jeq janr nae yawmuiq jeq garkawv sarkir kaq gar yawqghaq nawq tsaq mir laer taev taq naeq de. Naeq-eu saqdaq-eu boftov-anr tsawrhaq deuq-aq, aqcawq yawmuiq jeq garkawv janaeq ngae, aqjox-a laer, ngar nar nar, maqnar nar. Taqjanr janr-aer 2 khof maqbyan lar-euq nae aqdawr ghae myaq ngar ngamaf teu navmaqtser bae beu haeqnymr 2, 3 khof byan nar taq de taqpov gapov-ir mae. Nawr dawq heudawq taqbi taqpov le. Lof-aer aer jawr-a tiqdeuq nar. Aqmeq mar laq? Taqbi gaq dov-ir. Nymq mr har pyeuf lof-aer bi gaq-ir-awq. Nymq mr gaqluf heu tiqjawr taqbi caev-ir. Nymq mr gaqluf aqjeq gaqluf-a laer, guiqsha tav ghaqkaq naqliq tiq naqliq naqnuir hawq tiqjawr-ir. Maqmaeq lar maqmaeq ni lar-a. Miqyaer dawqkhof narhaq aqyawf nya. Heudawq Yeqsur Kali oeka ni keuvni bi jav lof-aer le. Aqjeq keuvni nymr nawr laer aer lof-a. Aer-eu maqngeur-a laf teu laer aer lar cawq. Dawq-ir dawq nawmaf aer ngaq-aer pyeuflar nya nar, nawmaf-anr maqgaq lar nar ngaq-aer pyeuflar nya. Nawmaf tov-aer mir ngae ngar laer par ya aer naeq laer nar nga-aer lawq. Tmr maq yashar noeq-a de, Kalizaq geuf-eu nae pyeuf-eu heu de. Nyiq dawq tiq dawq. Iqnan aqduimaf yapaq-aer ghae guiqlanq nyiq jeq ardanq arsaq saqlar-eu jeq-anr aer lawq. Guiqlanq nyiq jeq tiqjeq arsaq maqsaq. Guiqlanq nyiq jeq tiqjeq yani yamr-eu jeq, Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awr yadaef caw-eu mae. Heugar mae aer lawq. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof nar, aqkaq-eu nar, aqkaq gui nar aqmar-iq. Uqshoe maqya nawr pov duv taq le-a, maqya bi pov duv-a guiqlanq ma mawr-iq cawba naeqlaf-eu aernar aqmar. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 2-anr nae pov keuvni-eu lawq. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 2-anr nae pov keuvni ngar gui ma lawq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr nawr narhaq geuf nar, guiqlanq huiq-eu guiqlanq heudeuq dawqtawvluf nawr za taef-a. Nawq-euq meuq deuq hawr-eu nawq-euq daef daeyar deuq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif taef-a. Nawq-euq zaq bimyaq bibaer lar-eu lafkhoer maqaer, zaqlaq ghovcaer biza myaqle-eu lafkhoer maqaer, jeqzaq bibaer lar-eu lafkhoer maqaer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Nawq-euq zaqlaq ghovcaer-anr maqaer, khoernae janr-eu, khoernae janr-eu kaqmur-anr maqaer, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifnaeq taef-a. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a. Aqjox ghae tsawrhaq aqjeq laer, guiqlanq nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq nyiq jeq tiqjeq yani yamr-euq jeq de. Guiqlanq nyiq jeq tiqjeq yani yamr-euq jeq nymr saqlaq ma nae gui-euq lafkhoer, kakhof jeq ya nar ghaq-aer lawq. Mrkar sarkar-eu guiqlanq maqbyav-awq mir-iq. Caerkaq parbyov-awq mir-iq. Oqpav saqlanq kaq-awq parbyov-awq-iq. Kakhof jeq ya nar ghaq ma-aer lawq. Aer oqpav saqlanq pi nae Miqyaer nuima yale beu le. Guiqsha tav kaq-iq, kakhof jeq ya nar ghaq-iq-awq. Mr-euq mrkar sarkar mrkaq sarkaq-aer guiqlanq maqbyav-awq mir-iq. Aqyawfmaf aqcawq-eu 10 mawr haw nar tiq mawr haw nar ghaq-aer lawq. Maqgha. Zaqlaq ghovcaer tiqbir ka nar aer lawq, tiqbir ka gar tiqbir ya khof nar ghaq mya aer lawq. Aqjeq ma Nawmaf lawr nar tov tsaq ma. Ngar aer paw tsaqler-aq, heudeuq aer paw tsaqler-aq. Ngar aer paw-aq, Jarlif maqtsaq gar. Nawmaf ngar aer paw peuq nar Jarlif maqtsaq gar. Heudeuq tawqpov nar Jarlif tsaq-eu aer-eu garpaq ciqsiq bur paw. Iqnan aqduimaf kakhof jeq taef-aer ya-awr nae ghaq-euq laer maqngeur-a de. Mrkar sarkar mrkhaeq sarkhaeq-anr Miqyaer guiqlanq bif mawf-a. Taqjanr janr-aer. Caer tiqbir gaq gaq-a, aqyawf bimeuq-eu aqpar bir bi yamawf maqngeur nya laq. Aqyawf tiqma nae baw gar 10 mawr maqngeur, 20 mawr bi baw mawf maqngeur nya laq. Tiqjawr maqpyeuf haw jeq bi pyeuf mawf mae. Aqyawf muiq jeq maqmuiq jeq-aq, gaqjir mq gaq nga. Heunyiq jeq lafkhoer ciq gaq. Nawr yawmuiq jeq bipyeuf, nawr yawmuiq jeq bi ya, ngar yawmuiq jeq yamawf nar, dzaq-aq mrkar sarkar khaeq-anr, yaqmiq yaqyo khaeq-anr, jaqlaf ghovcaer kaq-anr, mrjeq sarkawv dawqtawvluf-anr, nawr khar mrkar sar-eu jeq-anr bawle yale mae. Aer-eu khoer dawqpaeq dawqpur aqgar laer, aqgar aer khof ya laer, aqsur ghaq laer bif-eu ghaq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr nawmaf narhaq nar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr nawmaf narhaq nar, guiqlanq heudeuq dawqtawvluf nawr ya taef-a laer aer ngae, guiqlanq heudeuq laer aer nar lafkhoer jir jav de. Uqshoe saqlaqma nae guiqgaq par guiqlanq mya. Heudeuq dawqtawvluf jav-eu taef-a laer nar, iqnan aqduimaf mrjeq sarkar, mrjeq sarkar, mrjeq mrkawv daefjeq daefkawv jeqgaq jeqkar mr-eu deuq maqaer, aqyawf miqyaq yawqghaq bur ghaq li cur gar maqaer, yawqjeq navluf-anr maqbi teq maqbi cuiv-ir ni guiqlanq taqtsuif ma laer aer. Guiqlanq maqya mawf jawrler laf laer aer ngae, tiqghaq baqdir-aq deuq guiqlanq yamawf beu nae, guiqlanq yamawf gar nae guiqlanq bif-eu ghaq-anr maqsiq nya-aer, guiqlanq bif-eu ghaq-anr aerdawq maqnarhaq nar geufnya laf ler. Geufnya laf. Ngar dur ghaq-eu yaqkhav deuq le ma, uqcir jeq-ir awq ngir de yapyawr yanya ma. Tiqnan yapyawr tiqpov yagar biflaf-awq aerlawq. Ngar nawq-euq irkanr jawrler-awr nawq-euq yaqkhav deuq le ma nar, nawq aerdawq narhaq-awr yawmuiq par ya mr-euq ngar laf. Poeqpiq jmrma lawr ngae aqjox lawr le aqduimaf. Geufnya taef-a nawr paeq aqyaf maqjawr-aq, geufnya taef-a nawr paeq yaciv maqjawr-aq, geufnya taef-a nawr paeq ya ur maqjav laer, ngaq pyaq yaciv pu taef-aer yapyawr yamaf maqsiq-a gar yarghaq caev-awr nae aqpoeq lawr le. Maqngeur gar maqngeur ngaq-anr yuf, ngaq-anr yuf-aer laf, ngeur pu jawr ma, ngaq-anr yuf tiq ghaq tov-a, aqyawf-euq nymr jaq nga. Aqda yawnyir-eu nae bishir-awr nae-euq aqpoeq lawr pirlar ngae yaciv tiq bawr maqjawr beu. Yawshaq shaq mir-aer, mrcoeq aqyawf mir-aer, ngaq pyaq aqda maqmawr-aq maqnaq ni. Maqjav nar maqya lawr-a nawq, maqnya maqjav jaq taq lavjav, maqciv jaq taq lavciv laer poeqpiq jmrma maqaer taq-a. Maqjav jawq lavjav-awr nae, aqyaf-euq ma yaciv yaciv ma ya uv janr nae, poeq aqpoeq ya lawr mae yanr-aq janr mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur tov-aer taq laf le. Sanqpaq Yeqsur nae lawrdan jir-euq lafkhoer nawmaf ngaq-euq dawq narhaq lar-awr laer aer taef-a. Dawq maqnarhaq nya nya. Tiqshaq taq kaq-aer mq-eu de. Tiqshaq taq kaq mq-eu jawrle laf. Aqcawq daqyan maqoe taq-iq. Tiqshaq taq kaq-aer mq-eu heugar lar taq deuq-aer le. Nawmaf narhaq nya. Miqyaer-euq dawq narhaq-eu poeq yabi maqngeur gar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq dov keuvle nya nmr laer nawq-eu jaqlaf ghovcaer, nawq-eu jeqcur gharcur, nawq-eu mrkar sarkar, jeqgaq jeqka mr-eu deuq, khoertav Miqyaer guiqlanq bi ghaq Miqyaer-aq, mir-aer Miqyaer dawq ya narhaq-a, Miqyaer yasiq nya laer maqya ngaer de. Arsaq saqlaq ma. Tiqpov-eu daqler maqnya-aer lawq. Mir-aq aqdui Kalizaq maqya yapaq-aer ghae-eu guiqlanq nyiq jeq lafkhoer ardanq bae jaq kakhof-eu guiqlanq maqya nar, yawkhav-aer, yawkhav laejae nae mr-awq. Maqngeur-a. Kakhof jeq maqya tsawrhaq yawkhav laejae nae ya ghawq ni ni bae gui ni mr maqngeur de. Yeqsur Kali-anr nymq-mr nae iqnan nae jan-awr nae duqduq circir jan nae nymq-mr nae hageuf-awq. Tiqbir navtiq lafkhoer nymq-mr nae hageuf-awq. Nishawq taqdawq maqjan duq-eu ngeur nar, maqbi nar nawq ngar smq tser ngaq taef-a, smq tser taef-a maqshir beu. Of tser shif tser-anr hageuf mar nawq geuf nya nawr shir-anr naqsiq nya ler laf, ngar shir-anr naqsiq nya ler laf. Maqsiq nya mirnae Yeqsur nawr maqshir mirnae-aer oeka ngaejawr, irnmr oeka ngaejawr nyiq jeq jav. Nawr shir ngaejawr, maqshir Yeqsur oeka ngaejawr, nymq-mr mirnae-aer nae Yeqsur Kali maqha geuf nar, jir maeq de. Jir maeq, guiqlanq ardanq bae-eu nyiq jeq tiq jeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq guiqlanq yanya paq-aer-aq, Miqyaer dawq narhaq-awr nae, Miqyaer aerlof-aer yadaef caw yamr caw mae. Miqyaer dawq maeq-eu gar jawr mae, gar jawr mae. Heudeuq yawqjeq yawq yurlar nae maeq nar tov-a le. Aqbawr saqlaq-aer har-eu nya lof cawba ma-aer lawq. Jarlif maqngeur yur-anr nae yawqjeq yawq gar kawv ja ler nar, maqpar ngeur mae, ngaeqdan-eu mae-aer lawq. Aerkhawf, garjir paw irdov nae yawqjeq yawqja nya taef-a de. Aqngeur jeq maqngeur lawr. Mrjeq mrkawv cawqcawq taf garkawv ja nya taef-a. Uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-euq dawq maeq-eu nar, jarlif nae yamaeq-eu taef mae laer, aqgaf, nawmaf dirni maqya jan banq paq-aer, maeq-eu ghaq maqmaeq banq nar jan ghaq maqjan banq dur. Maeq banq nar jan banq gar yawbi baw mir-a de. Aqjar-ir maqbi nya, jawr-eu shawr-eu maqjav-euq nar aerlawq, ngaeq gar taev narhaq mir-aer banq-ir la. Mir-aer ngaeq-eu deuq-aq yawkhav-eu gar ya laejae mae. Arsaq saq-eu dawq, smrdawq nae saqma de. Arsaq saq-eu smrdawq lafkhoer, jan-eu jeq-aq kakhof-eu jeq ya-eu garma mae. Heucanr aqlama le, ardanq bae nae lof-aer, jan-eu jeq-aq kakhof-eu jeq ya-eu uqkhoertav yajawr-eu garma mae. Jan-eu jeq-aq yar ghofle mr-awr jeqgaq jeqka mr-awr nae, pyurshuir ghawqmyani jav-eu nymrcov muiq-eu khoer mq mae laer maq tiqgar maqanr-a. Tsawrhaq yadaef-eu jeq saflar yanya ni gharduq garma. Jan-eu jeq-aq, jan-eu jeq-aq kakhof-eu jeq ya-eu garma mae laer taqngaer tiq nyirdawr tiqdawr, mr-eu shar-eu jeq-aq, jan-eu jeq-eu arsiq arlu-aq, mrdov shardov laf-eu jeq-aq jan-eu jeq arsiq arlu-a. Arsiq arlu-aq tiqdur tiqjawr ghaq pyeuf-awq. Aqcawq-anr bif-awr damq-eu aqgeu jeq cawba ler aqgeu jeq janr ler laer-aq, jan-awr nae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq gharduq yamr mae laer aer-a. Yaqkov-anr, lafkhoer, maqmr maqshar ni jan-euq tsawrhaq, jan taef-aer jan-euq tsawrhaq yawf naeq mae. Mr-eu shar-eu jeq-aq kakhof jeq yamawf mirnae mr maqngeur-aer, kakhof jeq ya-euq tsawrhaq-euq gharduq arsiq arlu-a laer aer-a. Taqngaer de, yawqhmq yawqpar ngae-awq heu smr taqngaer. Smrdawq tiqdawq-aer saqsaq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu jeq-aq, mrkar sarkar-anr Miqyaer-euq guiqlanq oe-eu garma. Mirnmr khof tiq yar bir ya-euq laer-aq maqjaq lof, mirnmr khof shiq caer bir taef-aer-eu maqjaq, jircoer ni dzaeqlar-aer laer-a. Jaqtuiv dawrtuiv Miqyaer nae tiq ghaq de. Nawmaf pu-anr aqcawq pyur tiq nmr baf jav-awr nae maq, tiqnan jir maqlof nga laer aer-eu, nawr pyur tiqpar taef-aer bala tiqsiq jaq nya-eu buq nya khoer Miqyaer-euq guiqlanq de. Jaqtuiv dawrtuiv jav-awr nae zmqtuiv zmqcaer jav de. Nawr Miqyaer dawq yur ma nar-aq nar, mr-eu pyur smr taq lafkhoer tiqjan-eu jeq-aq kakhof-eu jeq-eu garma. Nyiq, mr-eu shar-eu jeq-aq jan-eu jeq-eu arsiq arlu. Smr, Miqyaer-euq dawq narhaq-euq tsawrhaq-euq gharduq-aq, mrjeq mrkar aqbur aqli yamq yamq yawjeq navluf-anr Miqyaer-euq dawq bifnan naeq lar, bifnan naeq lar, bimyaq lar gharduq guiqlanq sar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqma iqnan pyeuf shar tav ya kaq. Aqjox-aer janlar-awr nae aqjox-aer janluf-eu, aqjox-aer daefluf-awr aqjox-aer jawrluf-eu lawnmr-aq, ngamaf maqsiq nya nya. Ngamaf iqnan ni shawqmawr lar-eu lafnyir mawrnya taef-a. Miqyaer nawr lafnyir khawf meuq nga de. Miqyaer nawr-aq lafkhoer hawlar. Miqyaer nawr-aq lafkhoer hawlar. Teumirnae iqnan aqyawfmaf daefjeq daefkawv aqdir aqmar pyeufler nyani gharduq-aq, pawflawf bijae-awr nae zanr taef-aer tawq-eu gar maqngeur-a. Yeqsur Kali aer-eu ghaq, mqmaq maqbyav yarzir bidaef nya-eu saflar kakhof nya-eu ghaq, ngaq-euq iqbax ciqshawr nya-eu ghaq Yeqsur lawr ngaq lawr. Miqyaer nae khaerlef-eu ngaq-euq gharduq shirdan le-euq lawr ngaq lawr. Ngar iqnan taf nar aqyawf-anr jan-awr nae aqyawf-anr hageuf ma. Ngar iqbax pyaeq ma laer nymq-mr nae aerdov-euq tsawrhaq, nymq-mr nae aerdov nya-euq tsawrhaq khoerghaq taef-aer guq-ir jeq ya-awr nae kakhof-eu jeq ya mae laer nawr aertaq-euq ma. Teumirnae iqnan heudawq ma smrdawq lafkhoer Kalizaq geuf-awr nae maqgeuf-eu, aqjeq jav-awr nae aqjeq maqjav-euq lawrkhawf, tiqjeq-iq nuima maqbi huiq-aer nuima huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, kakhof jeq ya-eu gar nuima bihuiq-awr binoeq tmq-anr laqkhaq bicaer lawr. Nyiqdawq tiqdawq-aq, Kalizaq pyeuflar-euq nar, pawflawf bijae nar yanr, yawshawr mya laer maqjav-awq, lavjawv lavjav-aer maqya janr-a. Le mawf nar le-awr, maqle mawf nar maqle-aer irkanr jawr-awq geuf nya mae. Kalizaq pyeuflar-euq yawshawr shawr laer jawr laer geuflar le laer maqngeur-aer, Kalizaq pyeuflar-euq nar huiqdzaeq dzaeq-aq, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf-anr yaerdawq aqyawf aer nga aer narhaq narhaq-aer, yawqnan navluf jav jiv jiv-aer Miqyaer dawq-anr daef ya daef cawq yamr cawq mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq khoertav Miqyaer nae oe-euq guiqlanq yawdzanr, jaqlaf ghovcaer mrkar sarkar yawqjeq navluf-anr ngar bif guiqlanq naeq ma de laer aertaq-euq mirnae, iqnan heugar janrluf-eu aqyawf mur hawr nae ngamaf noeq laf-ar navluf khoertav, iqnan yagaq dawq heudeuq ngamaf daefzir-anr jar jiv jiv-awr nae ngamaf daefzir-anr nae nawq-euq guiqlanq yanya paq-aer, Yawsanr Miqyaer gar mrnaeq laf lawr. Guiqlanq huiqma iqnan ardanq bae-aer saqsaq-eu ni, aqyuif nawq gharduq ngaeq gar nawr siqnan naeq laf-euq mirnae, aqyawf huiqma nae saqsaq-eu shir nae aqyawf-anr nae sar nae